السلام علیکم۔ اولتاں سنگتاں، براتاں، شما ڈڈے جوڑے برابر اتاں، طبیعت شما وشے درستانی؟ ما عبدالوہاب گپ ء آں۔ شما گوں یک گپے من شیئر کنگی ایں۔ چونکہ انی ڈیلٹا وائرس جو استیں گو سر بوتا، تقریباً پاکستان تو انٹری جتگی شیا، چہ ایران رایا چنگو اے وڑا اے سائیڈا چہ اتکا، تربت نیمگا، گوادر نیمگا، پدا دیم پنی کراچی ء۔ تو وتی سخت باز خیال ء بکنے۔ اے آ کورونا نے، ما گوشاں وا ٹریلر ہی بوتا، فلم نوکی اتکا۔ چیا کہ آئی سر ما کندتا مذاق اڑیندا، پولیس والا اتکا، ما تتکا کہ بچک بچک دیتگا نا کہ شتا پدا دکان پچان جی ڈرامہ بیتگا۔ شما یقین بکنے، یقین کہ ادا تربت ء تہا مردم وتی پریاتیں کہ ایشی ء بند بکنے بازارانا۔ ما وکیلاں سنگتاں درستاں کہ وت کوٹ بند کنائینتگاں اور تاجراں، دکانداراں وت اتکاں اور دکان بند کتگاں۔ اے سچویشن ہے۔ موشن چوشیں لوگے نیستیں، ادا مریض نیستیں۔ سرپد بیتاں اور ہرچ مریض یا مطلب کہ یہ ویکسین کتا وترا، ویکسین کنگا چہ رند آئی سر تو اثر تقریباً تو 40 30 پرسنٹ کتگی۔ ہرچی کہ نہ کتا، آئی 100 پرسنٹ اثر کتگی اور ہرچ مردم اسپتال برتا، آ پدا واپس ہوتی پاداں گو نیتکا، آئی بڈا کتگی، لاش ہی آرتگی۔ اور تقریباً منی سراؤنڈنگ ہرچ لوگ ہستن، لوگان تو کا مریضاں، بعض ہوتی مریضاں ظاہر نہ کنگا۔ لیکن اشیں کہ من شمارے کبے گوشاں، منی وتی لوگ ء توکا بھی تقریباً دو سہ مریضاں تو مئے کمپانا، مئے کمپانا یا کمپانا یک مریضی بھی تیار میں دیم پہ دیم چو مطلب مردماں گران ہے جلدی جلدی نا۔ شما وتی سر پر نہ بھی کہ یار یہ انی شر چی بیت۔ چہ کہ اے نی ما چمے وت گندگایاں۔ ساری ما نہیں تا، ما وت مذاق اڑائیں دیتا، ما وت گوشتا کورونا وت ایک ڈاؤٹ بیتا منا کورونا سرا۔ تو وتی خیالا بکنے، سینیٹائزر تو وہ کسگا بکنے شما وتی۔ چیا کہ کراچی ء کہ بے نا، اے سک حالاتاں خراب کنتے۔ تربت ڈولے شہری شے چو اے وڑا سرینتا تو کراچی مثلاً تباہی مچے نے۔ کراچی چیا کہ گنجان آبادی ہے شہرے۔ تو کوشش بکنے کہ وتی جو ہستے ایکٹیویٹیز ہیں باز محدود بکنے۔ اور وتی لوگ والے ہیں، وتی جندا، روگا، آئیگا، ڈنا، انگو کو ڈنا، فالتو مردم تو تی آئیگا، انٹری علاقہ مہلے، وتی لوگان تو کا آئیگا مہلے، فقیری صورت تو کا، دگہ چیزی صورت تو کا، سرپد بیتا نا، سک کیئر اینڈ کوشن سرا بے بیتا، ہوشیاری سرا بے بیتا، اور ہمیں سینیٹائزر میں کوشش کرتا، شما وتی دستا بے کنے، کسگا بلکہ بی بی شما ہر چیزی دست پر کنے، پیسے، اے ٹی ایم مشین، کسی دست ملائینگ بھی اچانک مجبوری تو کا، گاڑی دست پر کو چیزیں، فوراً وترا سینیٹائزر بکنے، وتی دستا خیال بکنے کہ شما دیمے سرا مئے جاگے شما دست پدا ٹچ مبی، آئی ساریا وترا سینیٹائزر بکنے۔ چیا کہ اسپتالانی جو نمونہ پیدا کہ کراچی ہے، وعدے کہ کراچی ہے کہ یہ اگر ڈیلٹا اے نمونہ کہنا مطلب شاں کہ شمارا کہ آودا جاگہ نبی مردمانا، مخلوق را جاگہ نبی، مردم گڑا اسپتال نا روڈان سر ڈنا بلے کپتگا، آکسیجن واسطہ حیران ہوئے، پرائیویٹ اسپتالان تو کروے یک دو روچے تقریباً 12، 12 لکھ، 10، 10 لکھ، سہ سہ روچے غریب مردمے تاں۔ ما درا شما یکے وڑیں، وتی خیالا بکنے، سرپد بینا، تو اللہ مکن کہ سر اسپتالاں بک بیتی۔ بس منی میسج تاں، اور جن سرا اگر نیت کا، اللہ شکرہ بلوٹے کہ علاقہ تو کا نیت کا، اور فوراً سے پیشتر وترا جو ہستے، اشیارا مطلب کہ کور بکنے پورے علاقہ تو۔ کسی تو خدا نہ خواستہ سمپٹمز ظاہر بیتا کورونا، آئی فوراً ایک سائیڈ بکنے چیا کہ دیم پہ دیم گری، دیم پہ دیم ما دیتا وت کہ یک مردمے کشا نشت، ساعت بعد آئی طبیعت بھی خراب۔ سرپد بیتا، ہوشیاری بھی زیرتا، اللہ دوست شمار دوستان صحت بدنتے اور چی چیزاں چے دور بکنتے، بیماریاں وبایاں چے۔ مہربانی۔ السلام علیکم گروپ مردماں، شما جوڑ ئے، وش ئے، ٹھیک ٹھاک ئے؟ اے گپ راست ایں بھئی، گڑانی ءِ توکا واقعی کورونا ءِ، اللہ عالم کہ چے مسئلہ ءِ، صحیح ایں، بیماری ءِ پھیلتا ءِ، چے اے چیزا سرپد نہ آں، لیکن تقریباً عیدا چے یک روچے ساری ءَ لے کر ہنو مرچی ایں تاریخ تک تقریباً 20 میت اتا اور قبرستان ءِ کرا منی گسیں، من وسیم ابراہوں۔ صحیح ہے نا؟ اے گپ بالکل راست ایں، اللہ معاف کاں۔ اور گڑانی ءِ سائیڈا بالکل آئیگا، بالکل بند کنے وتیا۔ گڑانی بالکل انگی ناکارہ ایں، بالکل بے انتہائی۔ بھائی وترا بے بچائینے اور ماسکا، ویکسین میکسین بھی بجنے وترا ٹائٹ بے بے۔ صحیح ہے نا؟ او اے گپ راست ایں بھائی، گڑانی توبہ انگی اللہ معاف کاں۔ نوجوان ایں، پیر ایں، شریں شریں روگ آیاں بھائی، بیماری ہچ نیست ایں، انچو ٹپکگ ایں، کپگ آیاں بھائی۔ السلام علیکم۔ گڑانی سائیڈا مروئے، وترا پہ سنبھالے۔ چیئرمین گوٹا تک بھی کسرائیں، کورونا پھیلتا۔ اے وائسا نی ہر کسر بدے توری۔ وترا باز پہ سنبھالے، باز۔